Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakagahua tuai e tukuhau foou he Fakatufono ke lata ma lautolu ne kua tuku fenoga mai he motu ke he faahi tapu nei. Talahau he faahi fuafuaaga matagi ke amanaki ke tū tokolalo e uha ka tō ai he motu ke tolu mahina i mua, mo e fakamaama foki a lautolu ko e ha e tau matagi ne kua mokomoko mo e aofia ai e motu. Taha e manu tahi kelea ne kua moua ai ke he tau vala tahi he motu, mo e tupetupe ai ke lata mo e tuaga he tau feo. Fakahoko ai e tau fakaakoaga ke he aho nei ke lata mo lautolu he tau pisinisi mo e tau faahi gahua fakatufono, ke fakaaoga fakamitaki e fakaholoaga ne fakahigoa ai ko e MYOB. Taute falu tau fakaakoaga mo e falu tau fanau aoga tokoluga, ke fai onoonoaga ke he tau gahua ha lautolu ma anoiha, mua atu ke he tau puhala fakapisinisi. Kua fakamooli tuai e Fakatufono e malikiti hake e tau tupe tukuhau ke lata mo e tau tagata tuku fenoga, kamata ai ke he Aho Ua he faahi tapu nei. Ne fakagahua e tauteaga nei ke he malē vakalele, mo e kamata totogi ai 80 tālā, ha ko e laulahi he tau tagata nei ne totogi e tau tikete vakalele ke he tau mahina kua mole ki tua, nākai la fai malikiti hake ke he magaaho ia. Mailoga foki, pete ni kua fakailoa e amanakiaga ke fakagahua e tukuhau foou nei, ke ua e faahi tapu to fakamooli laia, ti nākai mahino ko e heigoa e tau kakano ne kua taute ai pihia. Laulahi foki e tau fakatutalaaga, mua atu ke he tau fakakite manatu he falu tau tagata ke he tau fakaholoaga kupega hila, ha kua nākai maama po ke fai kakano ne kua fakailoa ko e ha ne kua hake lahi ai, ti fakalahi ua he tau totogi tuai. Ko e tau fakatokaaga he magaaho nei ke lata mo lautolu ka tuku fenoga, ke fakakite ai e tau tikete vakalele, ke kitia he faahi kasitamu kua totogi ai e tau tukuhau, kaeke ni ke nākai fai fakakiteaga ke fakamooli aki, to tuku atu fakahako ni ke totogi he tagata 80 e tau tālā. Ko e tau tukuhau pehē nei ne kua maeke he Fakatufono ke moua ai e tau tupe lagomatai, ke lata mo e tau gahua fakalaulahi he motu. Kua hoko mai e magahala he tau ne kua magomago lahi e kelekele ha ko e tau matagi, mahuiga lahi foki ke iloa e tau fuafuaaga matagi ke lagomatai ai e tau matagahua, mo e fakatokatoka ai foki e falu tau puhala ke puipui mai he tau hikihikiaga nei. Kua fakamaama mai he faahi fuafuaaga matagi e tau kakano mo e tuaga he matagi ke he motu. E tuaga he matagi ke he magahala nei, ko e tuga pehē ko e magahala magomago tuai nai ke lata mo e motu ha tautolu ko Niue, mai ni ti gahau, ko e mahina, mua atu ke he mahina Iulai ne tote lahi e, tū tokolalo lahi e numela he uha ke fakatatai atu ka ha ke he falu mahina tuga e mataulu he tau. Ha ko e magahala magomago pauaki ni ai kua hoko a tautolu ki ai. Ti mai he nai ia, ko e tau magaaho ke havili lahi e matagi, mo e tū tokoluga foki e tau putuputuaga matagi, maeke ke magomago e ea, pihia foki ni ka ha ke he kelekele ha tautolu, magomago foki kelekele. Mo e onoono atu foki ke he tolu mahina ki mua, to amanaki ni ke fakatumau e magomago he ha tautolu a motu, kamata mai he magaaho nei ke hoko atu ki a Oketopa, tolu mahina ki mua, ti ko e tuaga e uha, to tū ki lalo hifo he tau mata numela tuga fa mahani, ke lata mo e tolu mahina ki mua. Ko e falu tau tagata ne kua fakakite manatu foki ha kua lahi e havili mo e logona ai foki e mokomoko matagi, mua atu ke he tau magaaho afiafi, ti ha i ai foki ni e tau kakano ke lata mo e tau fakakiteaga nei. Vilivili e matagi mokomoko, kakano ni ha ko e lahi e ea makalili ne hake mai he motu nā ko Niu Silani, ti iloa e tautolu ka ha ko e fakapapālagi he higoa he matamatagi ia ko e high pressure. Ti lahi e tau ea mokomoko ne fai havili mai. Kaeke ke onoono atu ke he falu a tau mena ne maeke ke lauia ai ha tautolu a tau momoui tuga e tau malolō tino, ko e tau mena ni ka ha fa mahani ne kua lata ke iloa he ha tautolu a tau tagata, mo e fakatumau foki ni e tau fakailoaga ka ha ke mumui atu ke he tau fakailoaga ia mai he faahi malolō tino ke leveki e tau tino, puipui, ke malu, malolō, mai he tau gagao, ha kua hiki foki e matagi ke he magaaho magomago nei. Ko e mena lahi ni ke mailoga he tau tagata e tau hatakiaga mo e puipui foki he tau tino, pihia ni mo e tau puhala ke tātānaki aki e tau mena kai ke he fonua, to lauia ai ke he tau hikihikiaga he tau matagi. Taha e manu tahi ne kua moua ai he tau tagata takafaga ne kua iloa kua nākai mitaki ke lata mo e tau feo po ke uluulu he motu. Ko e manu nei ne fakahigoa ai ko e Crown of Thorns, mai he tau manu starfish, kua moua e higoa ha ko e tau fotofoto ai ke he haana tino. Kua maeke ai ke moua ai taha fakatutalaaga mo ia ne kua moua ai e manu nei, ke kitia ko e maeke fēfē ke kai po ke lauia ai ha tautolu a tau feo. E maeke a patu ē ke kai e tau feo. Ko e manu ē foki, e maeke foki ke moumou ai e tau nofoaga he falu manu foki he uluulu. Ti ko e mena ne kelea a patu ē foki he ai malona ni ke he tau kai he uluulu mo e mena, ka e ha i ai foki tau tuga tau matakavi tulisi ka ne fai o atu kitekite. Maeke ia ke fai hikiaga ke he tau feo. Ha ko e mena ko e manu ē, ko e manu nā ka kai e patu ē feo, ko e mate tei. Ne fa kitia e tautolu he tau mogo ka mole e tau feo ne tuga na ko e sehi na vake ka luga, tuga e ligi ke he Janola mo e fakapapalagi ko e bleach. Haia ko e na pihia e feo ka kitia e tautolu he manu ē. Ha ko e mena mono mai he manu ē e tau kai i loto he feo ti mamate. Ne ia ne kelea e manu nei. Nākai foou e manu nei ke he tau vala tahi he motu ha kua fai ne kua kitia foki he tau tagata ukuuku ke he falu tau magaaho kua mole. Ka e manako ke mailoga he tau tagata, kaeke kua kitia, mo e tau mena ne kua lata ke taute. Ka kitia e patu ē he 2 ke he 3 e mita e hoko. Ka lagaki e tautolu, ka kitia e tautolu e manu ē, ti fakaeneene puhala ne lagaki e tautolu. Ha ko e mena maeke ka mapaki taha vala. Ka maeke he vala ia ke liu ke tupu. Ti liu e manu ē, liu tupu foki mo e lahi foki ke he haana a puke ke he matakavi ia. Ti fakaeneene puhala ka lagaki aki e tautolu. Ko e tamai pogia au e manu ē ke kitia e tautolu. Oti agaia ha kua kitia he manu ē fuafua ke he 20 e tau tau kua mole. Kua liu tei kitia foki. Ti tupetupe au he kitia au e tote foki. Foou e patu ē, ai la lahi ia ke kitia mitaki ha ko e kua lahi mooli e manu ē, ka ko e foou e manu ē he kitia au, tote agaia. Ti nei ne tamai e au ke fakaeneene e tautolu, kaeke ke kitia, ti lagaki mai fakaeneene, tamai ki fafo. Aua ia ne mapaki foki taha vala ne ke liu ke tupu. Ko e kalā patao ia ne lagaki e au. Lagaki fakaeneene e au, ke ta hake mai ki luga. Ta hake mai mena ke tuku, ke toka ke he taha mena ne momo. Ke mate ha e manu ē. Ka e ha kua logona ne au he fai talahau ne fa mahani ke huki e lautolu, huki aki e tau vai kona. Ka e hifo pogi ni e ta huki. Nofo agaia he feo. Ti huki e lautolu e fakakona e manu ē ka e lagaki. Ka ko e tamai pogia au e patu ē ke kitia e tautolu. Hanei e manu ē ke mailoga e tautolu ni. Kaeke kua kitia e tau manu nei kua lata ni ke hokotaki ke he Faahi Futi Ika, ke fakamau hifo foki, mo e kitia laulahi e matakavi ne kua nonofo ai, kua lauia foki nakai e tau feo ne ha i ai. Kua hohoko atu ai falu a tau tagata ke fakaako ai ke he tau puhala ke fakaaoga fakamitaki e fakaholoaga ne fakahigoa ai ko e Mind Your Own Business, po ke MYOB, ne lagomatai ke he tau puhala leveki ke he tau tupe. Ko e fakaholoaga nei ne fakatokatoka he Fale Tupe Atihake, ke maeke foki e falu a tau pisinisi mo e tau faahi gahua fakatufono, ne kua fita ni he fakaaoga he MYOB, po ke manako ke kumikumi, ko e aoga nakai e fakaholoaga nei ma e ha lautolu a tau gahua. Kua maeke ai e taha pulotu ko Lindley Harris ke fakamaama fakalaulahi falu a tau puhala kehekehe ne kua maeke e tau pisinisi ke fakaaoga e MYOB ke fakaholo ki mua mo e fakamukamuka aki foki e tau gahua. Kua pehē mai e takitaki ma e Fale Tupe Atihake ko Wayne McCaughan, amanaki a lautolu ke fakaaoga e tau pulotu ne kua moua mai he tau fakaholoaga nei, ke kitia ko e fai kehe nakai ke he tau puhala tuai. Amanaki e pulotu ko Lindley ke tuku fenoga he faahi tapu ka hau, ka kua manako a ia ke fai onoonoaga, mo e fakatutala ai foki ke he tau pisinisi ke maeke a ia ke lagomatai atu ki a lautolu. Taha e fakaholoaga fakaako ne kua fakahoko ai ke he Matavai, ke lata ai mo e tau fanau aoga vahega 10 he aoga tokoluga, ke fakahoko ai a lautolu ke he tau puhala moua tupe. Ko e fakaakoaga nei ne fakatokatoka he matakau he tau pisinisi he motu, he mole lima e tau kua mole ki tua, ha i ai foki falu ha lautolu a tau fakaholoaga ne kua taute ke he aoga tokoluga he tau pogipogi Aho Ua, mo e tau lagomataiaga foki mai ia Glenn Jackson. Ko e taha puhala hanei ke lali ke fakakite ai ke he tau fanau, ke manamanatu ke he tau moui gahua ha lautolu anoiha, mo e kitia ha ha i ai e tau mena mitaki, kaeke ke onoono ai fakapisinisi. Pehē mai e takitaki he fakaholoaga nei ko Catherine Papani, mahuiga e fakaholoaga, ha kua maeke ke fakaako e tau fanau ke tutala ai ki mua he tau tagata, fakakite e tau manatu ke mua atu ke fakaohooho, mo e lagomatai e tau fanau ke kumikumi ke he tau puhala kehekehe ke moua ai e tupe. Fakakite e fakaholoaga nei e tau puhala ke tohi foki e tau tohi ole, ke moua e tau tupe, ke kamata aki e tau pisinisi. Igatia e tau fanau mai he vahega 10 mo e fai pisinisi ne kua lali ke fakatū, mo e kitia ke he tau kua mole, ha ha i ai foki e tau tohi ole ha lautolu ne tuku atu ke he fale tupe Kiwibank, ke lagomatai aki e tau pisinisi ia. Ko e taha amanakiaga ke maeke e tau fanau ke fakaaoga e tau loto matala ne kua moua mai he tau fakaakoaga nei, ke fakatokatoka e falu tau gahua mo fakatātā e tau pisinisi ha lautolu ke he aho fakatātā he motu ka fakahoko ai ke he mahina ha Oketopa he tau nei. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e pō nei. Nonofo ā mo e monuina e pō.